Kaīls, šandēinan skaitāimai sen Kristjānan Ensadīnsnalāiskan. Zmānents turri tikrōmiskan buwīntwei prei Wilnis appin, be Wilni turri tikrōmiskan tektwei pagār zmānentin. Zmānents turri tikrōmiskan en garrawan wundan, tapīnsnan en zēimas kēsmans be stāgatīgelis stāgan. Zmānents turri tikrōmiskan aulaūtwei, adder sta ni ast tenesse skalīsna. Zmānents turri tikrōmiskan blāndātun si. Zmānents turri tikrōmiskan būtwei ainunta pētinis. Zmānents turri tikrōmiskan milītun. Zmānents turri tikrōmiskan būtwei ni milīts, adder sta ni ast būtewingi. Zmānents turri tikrōmiskan būtwei nizentlawingis be niwaīsts. Zmānents turri tikrōmiskan wūlakītwei anga nika ni segītun. Zmānents turri tikrōmiskan milītun be papekātun kattan. Zmānents turri tikrōmiskan zōrgautwei per sunjan ērgi aīnasse iz tennans gīwatas wangan. Sunnis turri tikrōmiskan būtwei per sunjan. Kattā ni skalīna si milītun swāise ljūdjan, adder en brendjan stūndin tenā skalīna si pagalbtwei tenesmu. Zmānents turri tikrōmiskan en rēizans ni waīstun, anga tāns turri skalīsnans. Zmānents turri tikrōmiskan dwigubātwei, adder sta ni ast tenesse skalīsna. Zmānents turri tikrōmiskan būtwei deiwūts. Zmānents turri tikrōmiskan būtwei nideiwūts. Zmānents turri tikrōmiskan tusītwei. Zmānents turri tikrōmiskan druwītwei. Zmānents ni turri tikrōmiskan prēispartautun. Zmānents turri tikrōmiskan paprestun swāise nizentlawingiskan be debiskan. Zmānents ni turri tikrōmiskan gabtun si na prābutiskan. Zmānents turri tikrōmiskan izprestun. Zmānents turri tikrōmiskan nika ni izprestun. Zmānents turri tikrōmiskan perlānktwei prei sklāitawīdans amziskans. Zmānents turri tikrōmiskan swintintun anga ni swintintun swāise gimsenjas dēinan. Zmānents skalīna si etminītun si swāise emnin. Zmānents mazzi dalwautjai sen stan, ka turri. Zmānents ni mazzi dalwautjai sen stan, ka ni turri. Zmānents turri tikrōmiskan turītun brātrins, sestrans be wāraisjans. Zmānents mazzi būtwei pawīrpingis. Zmānents etrāi per swāise